Malɛ, ciötdä cɔalɛ kɛ Lual Dɛŋ Kä Jiök, nɛmɛ media, Nuer Media Center. Mi lunä nɛnɛ kua cär diaal, kua kɛ lat thi̱n kɛ ta̱a̱ ciɛŋä mi lunä te kɔn wi̱c kɛn ta̱a̱ lunä canɛ ben jek. Rol canɛ ben thi̱n. Ɛn tämɛ lunä nɛnɛ nyuɔɔrɛ kɛɛl kɛ män lunä nɛnɛ te wi̱c kä Austin wanɛ mɛ. Nɛmɛ Austin, Minnesota. Kɛ dämanan kɛl mi lunä nɛnɛ la ram mi lunä nɛnɛ icon bä kä community. Lunä nɛnɛ latdä ti ŋuan, lunä nɛnɛ nɛn kɔn. Ba tuɔk kɛ mi kua kɛ introduce män mi mɔ lunä nɛnɛ bi ni wuɔɔrɛ kɛ mi lunä nɛnɛ ruac ni kui̱dɛ mɔ. Ram mɛ ɛ Ben Lul Nyuɔt. Ram mɛ nyɛ den yi cap. Nɛmɛ nyɛ pukä ca wi̱i̱ kiɛɛr. Nɛmɔ nyɛ dol kulaŋ, nyɛ dol kulaŋ. Kɛ dämanan ni pal kɛ kɔn dɛn. Ɛ jɛn ɔ cɛn kɛ ta̱a̱ cä lar wen. Ku nuɔ̱n nɛnɛ pal ni cakɛ ji̱ welcome house. Dɔ mi kin ji̱k nyin ni wen ku cärɛ mi jɛn cop wuni. Ku nuɔ̱n nɛnɛ ni bia mal bia lat. Then banɛ kulo rɛy mɔkɔ mi ku nuɔ̱n nɛnɛ lat kɛ wan. Ba lɔŋ nyit malɛ. Ka wi̱c malɛ. Kul dɔk malɛ. Mal yɛn. Thank you, malɛ. Yɛn malɛ. Yɛn ɛ thin. Lɔ tɛth kɛ cɛ lɛ ben wi̱dun walɛ banɛ mɔŋ banɛ lɛ ciɛɛr kɛ kɛn ta̱a̱ ni thiaŋ ti. Tɛ luany wi̱di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ guic ɛ ɣöö kɛ yɛn mäni tɛth thiaak thiaak, yini bo̱r ciaar a pa̱c piny. Kut ɛ ɣöö ɛn banɛ mɔŋ banɛ ciɛɛr, cɛ nhɔk ɣöö banɛ mɔŋ ɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ. Jɛn thiaŋ ɛmɛ walɛ la ɣöö nɛnɛ cäŋ 5 kä pay 7. Kɛ 2015 kɛ thiaŋ wanɛ dhɔr yɛ dol kulaŋ. Ɛn ci lɔc tɛth kɛ yɛ kä dɛɛŋ kɛ luak. Kuäär. Jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn diaal lunä nɛnɛ lar kɔn ɛ ci lar ri̱wdan ɛ wä kɔn kɛ bath. Bathdan ɛmɔ lunä nɛnɛ banɛ mädɛ ca̱r nɛ thi̱n kiɛ banɛ ruac thi̱n. Min lunä nɛnɛ kiɛ question kɛl lunä nɛnɛ bi kɔn ruac thi̱n. Kiɛ thiec kɛl banɛ ruac thi̱n walɛ. Ɛ dääk. Ɛ dääk kä ɣöö nɛnɛ ɛn ciek mi lunä nɛnɛ kuɛn kɛ wi̱c. Kɛnɛ ciek mi kuɛn kɛ wi̱c cɛ pi̱i̱th wi̱c, kiɛ ciek mi lunä nɛnɛ dap wi̱c cɛ pi̱i̱th wi̱c, lunä nɛnɛ ca kuɛn wi̱c. Kɛnɛ ciek mi lunä nɛnɛ dɔ̱ ca dap wi̱c, but ca la ben kuɛn rɛɛk cɛ lät tin diaal lunä lät, lät mänä lunä nɛnɛ cɛ kɛ ben la̱t wi̱c. Kiɛ cɛ kɛ ben la̱t kɛ rɛɛk. Ɛŋu mi la dääkdiɛn? Nyalul, lunä nɛnɛ dee cu lar ci ji̱n lunä nɛnɛ ci lät tin ŋuan kɛn lunä nɛnɛ ci kɛ la̱t wi̱dan. Mëë ni kɛ da̱a̱k ta̱a̱ lunä nɛnɛ te kɔn thi̱n ɛ wi̱c ɛ ŋuan ɛmɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ lunä nɛnɛ ŋi̱c i̱ wi̱dan. Ɛ gɔaa kä dɛɛ. Ɛ pi̱c ala wä nɛnɛ. Manda da wec. Yɛ da nɛ kuɛn nɛ da wec. Jiɛk la wi̱i̱ dhɔru. Bi wä dhɔru. Bi duel bi a lat. Ta cɔw bi tëë ka̱dɛ. Kui̱ luaak. Bi duel bi tɔ kui̱ luaak. Ji̱n ciɛk. Bi duel, bi ɛ ka̱n, bi ɛ la̱t. Mi ɛ duel kä mɛmɛ thɛɛr kɛn jɛ. Bi duŋ bi thɛɛr jɛ. Mi kuɛn kɛn jɛ, bi duŋ bi kuɛn jɛ. Man mɛn mi ca kap. Bi wä ji̱i̱dɛ. Bi ya luëël, bi ɛ ka̱n, bi ɛ bär. Kɛ duut mi ci wä ŋɛɛr kɛn dɔɔr kɛ rɔk mi ci kal ɛ ben kɛ täbi. Bi nyun bi ɛ ka̱n, bi ɛ pith. Bi mul biɛ ka̱n biɛ noc, bi duel biɛ ben wen kiɛ biɛ rɔɔk. Lɛ man kɛ dee wä. Ji̱n ciek bi jiɛɛn bi wä yiëë. Bi guäär bi kɔn bi diɛ thar. Wut bä. Bɛ tɛ thok luaadɛ bɛ la lat kɛn nyin in guuni tin la lät wun guuni kɛ. Bi wut bɛ kaadɛ kä bi kɛ bɛ kuuc. Kiɛ bɛ thok luaadɛ bɛ kan bɛ poc. Bɛ gual kɛ kä bɛ ŋun bɛ tɔŋ. Tekɛ dääk kɛ man rɛɛ kɛn man daa wec, man daa wec bi ciek bi nyuur thok diɛn. Ala wä tɔ̱tɔ̱ kɛ ti lɛl man kɛ dääk wec. Kɛ lät rɛɛk ti na ban tɛ rɛɛk. Mɛ cä bän rɛɛk kɛ bän mɛn cä bän kä America. Cä kɛ bän cä kɛ la wä tä kɛ dɛ. Dɛ biɛn wä duel ɛn tɛ kä America yiëë ji̱n yɛ kɛ ba piu. Kä piu ku den thaap thät kɛ ji̱n yek kɛ duel kä nyuur man kɛ wun. Kä li bi rum. Tɔ̱tɔ̱ la wä tä kɛ dɛ kɛ tä da wä. Dee wec ji̱n ciek mi ci wuni la wä nɛnɛ ci kɛ nyuur no̱ŋ kɛ mi cam kɛn. Bi gat kä bi biɛ jɛ biɛ lar wä nɛnɛ yɛm ci ciek i̱ ba pi̱i̱ ba kɛ rial. Kiɛ ji̱n ciek bi wä kä wuni bi kɛ wec jiök mi ni thɛl a gat mi te cam. Bi kɛ wec jiök wä nɛnɛ ba yɛ no̱ŋ mi cam yɛn. Bi ben kä ji̱n ciek kɛ kuändu kä mɛ ka bi la wä ci cakɛ ci kɛ gɔ̱r duel kɛ ci kɛ bi rɔm kɛ. Bi mual ku bi yiath piny. Bi kuän diɛn la nhiam ŋuni. Bi luɔc jɔk bi cakɛ bi wä nööŋ. Bi pi̱w kɛ wä nööŋ kɛ ci. Cuŋ mi ca kɛt mi ca wut a moc kɛ ku. Ɛ gɔaa. Lunö tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Yɔɔk kɛ ta̱a̱ dääkädiɛn lunö nɛnɛ bä gat Kuɔth lunö nɛnɛ bä na go̱o̱r nɛnɛ bä riɛny in kam ni tɔ̱tɔ̱ ni ku bɛ mɔ lunö nɛnɛ ci rɔɔdɛ gɛɛr ɔ. Kä ta̱a̱ ëëdan i̱ lunö nɛnɛ i̱ la wuni lunö nɛnɛ puk lɛ tekɛ different kɛ jɛ. Kɛnɛ wuni wec in wanɛ wuni Mɛrkɛ mɛ kɛ wuni wec nan. Ɛn ku gat Kuɔth diɛ wec ɛ ci pi̱i̱th. Ɛnɔ lunö nɛnɛ ci riwdiɛn cikɛ nɛn ti diaal. Ɛn ni mɛn ni mɔ gui̱ci mɔ mɛn ni ɛ mat kä mɛn lunö nɛnɛ ca kuɛn nyal. Bä nyi̱t tɛn kɔn kul muc kua kua lɔŋ. Ruac mi gɔaa tamɛ tin ci nyimaar kɛ lat kɛ ti gɔw kɛ kɛn ni duaran ti lat ti duaran tamɛ ti ku thiec ni ci. Tin ci lat kɛ kɛn kɛ kɛn laatkiɛn do̱do̱ jɛn tämɛ ci mi tɔt kiɛ wä lar määth wä nɛnɛ. Wuni mëë dan lɛ kɛn nyuur bi nyuur thok kaadɛ. Mɛn bikɛ te nyuur bikɛ te thok cieŋ bikɛ te jɔk do̱do̱ jɛn kam mɔ bä bi lɛ jiɛn bä ji̱ wut. Thil mi di la wi̱i̱ a go̱o̱ri jɔk lo̱ŋ la wut wuni rɔɔdiɛn. Ɛ ta̱a̱ li̱th ɛ rum ɛ tɔɔt ɛmɛ mɛ wä kɔn nyuur kɛɛl thi̱n ɛ. Kä gua̱a̱ pi̱i̱ni mɛ mɛth kɔn thi̱n mɛ ca kua̱r thiak thiak ca yɛl ɛ cɔl. Ta̱a̱ dee jɛn kila jɛn dee te mi cɛ ci rɔ gɛr jɛn dee ci ciaŋ gɛr ni mɔ kɔn. Ko ci duel ca kɛn. Ci ciaŋ rɔ da gɛn gɛr ma kɛn ŋän rɔ da gɛr lɔŋ ko ŋot in dämɛn kɛn man la mo kɛn wuni kɛ pi̱i̱. Gɛ riɛn i̱ ɣöö nɛnɛ dee wec. Ci wut cɛ dee jiɛn mi ci man cieŋ ɛ cɛ jiɛn cɛ dee jiɛn ɛ bɛ wä thok mac. Kä amɛ Mɛrka gua̱a̱th ɛmɛ ci gaat ci kɛ dee lɔ päl ɛ ci kɛ thon thol kuɛn kɛ mac kɛ luet. Dee wut kɛ thon thol kuɛn kɛ mac kɛ luet. Ok. Ci kɛ tha̱a̱ŋ wuni ti ci pi rɛɛk. Tha̱a̱ŋ wuni tin ci pi rɛɛk. La wut tat mic mi ciek cɛ wak ka kɔn pɛn. Miɛ dee wec ci wut cɛ dee lo̱c thok mac. Kua kɔn wuni. Tamɛ ci nɛ bi mi ci nɛ mi kɔn bi nɛ wanɛ mɛ ci nɛ. Nyiŋ wut kä da̱ ti kɔn ti lɛ wun Nuɔrä ka̱n. Ci nɛ kɛ giɛ bap lɔ. Wut dee wä jɛɛn. Tamɛ la wun nyiŋ kɔ diaal la ti kɛ wut. Tamɛ ci nɛ riwdiɛn la ti tamɛ ba ŋi̱i̱c jɛn. Jɛn cɛ puɔ̱ny kɛ tɔɔk nɛ rɛɛk. Kä mi ci nup thok. Bä ɣɔɔl kɛ ta̱a̱ wun. Kä mɛ ɣa̱l lɛ tha̱t mi cieŋ mi dɔ̱ŋ naŋ la ɛ wɛɛwɛɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ mëë latdä kɛ ɛ ɣöö ŋäc jɛ cikɛ lät wut kä. Lakin jɛn lätdɛ kɛ ko̱o̱m a bum. Ɛn tɔ̱tɔ̱ diɛw yɛ tɔ̱tɔ̱ diɛw yɛ lät nɛ thɔn in ŋuan. Ɛ yɛ mi gɔaa gaŋ gat kɔ. Ɛ tɛn a la bi ti kɛ. Jɛn. Mëë dan dee wec ɣän i̱ kuth ɣän i̱ jɛ la ka kɛ pur. Kɛ thok. Ɣän i̱ jɛ la jiath ɛ jɔk ɛ jiath mi ci kiɛ kɛ dee jɔk. Kɛ thok. Ɛ tɛn ɛ ŋu ci mɛ nöŋ wä cuŋ kɛn kä kɔŋ pɛn ɛ ni kɛ wuni mɔ. Ala wuni mɔ cä gua̱a̱ tɔt mɔ cä gua̱a̱. Ɛŋu ci ma nɔŋ wä bi ciek bä wä cuɔ̱ŋ kä kɔm pɛnɛ. Bä la kɛnɛ la wuni te la wuni ka lɛt. Ci wuni pakɛ te ala wä ci kɛn la. Kɔn ɛ jɛn ruac mi gɔaa tämɛ. Ciek mëë dan lät ti ŋuan kɛ ɣöö mëë lɛ kɔn te dee wi̱c. Ciek la guut ɛ lät mäni wä lät cieŋ diaal kɛ lät. Lot do̱o̱ jɛn ɛn nɔmɔ. Dee kula wä nɛnɛ ɛn tämɛ gua̱a̱th mɛ ci kɔn min thi̱n. Cɛ dee lun ɣööt ko̱k ɣän mi cä lät ɣän lät ɣän ciɛk lät ɣän a no̱ŋ bä ka̱m ciɛk bä ji̱ jɛn ciɛk. Nya ŋa̱t ciɛ ci gɛr yɛn kɛn. Lot do̱o̱ jɛn. Cä mi ci duer dee kula wä nɛnɛ. Mi lɛ nɛy ya jiök ko̱ mëë dan ko̱ tam mɛn dee yɛn ɛ tɛɛr ko̱ mëë dan kɔk mɛ cakɛ no̱o̱ŋ mëë dan wi̱c nuɔɔrä. Ci bɛl ci kä pur mi cakɛ dieth ci jiöŋ kä cakɛ pek kɛ yiëë. Ci watdun ben. Mi go̱o̱r ɣöö ba muc la man cieŋ wi̱i̱ a thiec ji̱ ku cieŋ a i̱ tɔ̱ kä cieŋ wä tek kɛ. Kä do̱o̱ jɛn an ta̱mɔ ɣän mi lɛt kɔn no̱o̱ŋ nɛy yiëë kuak käm nɛy kɛ yiëë an thil mi jiääri kuak ɣän i̱ dee gui̱c nɛy ni ɣän i̱ rɛy jiɛn dee kɔn i̱ la dan. Kä do̱o̱ jɛn. Kä lun dee kɛ thok niɛn la mat piny kä riet lun nɛnɛ ci kɔn. I̱di lun nɛnɛ di cu lar maybe ta̱kä lɛ buk kiɛk kɛ yɛ ma̱th. Ɛnɔ. Tämɛ ti kɛ mi bi yɛn ɛ la dee kä ta̱a̱ lun ɛŋu mi bi yɛn ɛ dee yɛn ɛ mat rɛy kä mɛ lun ɛ liŋ yɛn ɛ kam gɛr kɔn kɛn ɛ nyal. Nya cɛ wi̱i̱. Ithiriɛ. Nya kulaŋ. Ɛ jɛ cua rɔ duɔl yɔ ti lun nɛnɛ kɛ ti lun nɛnɛ ŋi̱i̱c kɔn rɔ. Ku mi ti kɛ mi lun nɛnɛ ci kɔn ɛ dui̱r kɛ kä ta̱a̱ yɛ lun nɛ bä kɔn wi̱c kɛ jɛ. Lun nɛnɛ dee kɔn go̱r bä lun nɛnɛ dee kɔn kɛ cuɔp lɛɛr ɛmä. Ku bi gaat kɔn kɛ guic kɛ ti̱ti̱. Kɔn bä kɔn guic nɛ wun nɛnɛ kiɛ kɔn wun tiɛn mi guic nɛ dee yɛn lat. Ku do̱o̱ jɛɛn lat in wee responsibility kɛ wut ma go̱o̱rɛ wut go̱o̱rɛ luth. Cäŋ ɛ wut ma kän gɔ̱a̱r kä cɛ kuɔn ni ciek mi ci gɔ̱a̱r. Ba dhil ba ka̱m gua̱a̱ wut. Yɛn ciek bä ba ka̱m gua̱a̱ ciek. Ni wun nɛnɛ gua̱a̱r. Yɛn mɔ la wun nɛnɛ an raan kä kɔn ti gua̱a̱r dun wä tämɛ. Cɛ kulɛ cie kɔn tämɛ guic nɛ wun nɛnɛ kɔn cia kumɛ dak iliw cia dun. Mi can ben wi̱c wan. Ɔn kiɛ mi tëëk gua̱th lun nɛ mac nɛ kɛ. Yɛ. Tëëk gua̱th mac yɛn ɛ tëëk yɛn ɛ juɛ tëëk arɛ mi ma buɔr gat. Yobɛ rɔ jɛ. Ɛ yɛ. Ruac ɛmɛ ruac mi gɔaa kɛ kɔn ci kɔn kɛ ci dɔ̱ŋ. Kä kɔn ci nɛn kɛ kɔn kɛ kä tëë ci gɔk. Kɛn ci tɛk kɛ a ɣöö bi na lɛr ɛ diɛn. Kɛ puc kɔn män mi bi yɛn ɛ ɣöö nɛn ɛ tëë kɛ ti ci nɛy kɛ banda kɛ jɛn. Kɛ go̱o̱ri yɛn kɛ ɣöö dee nɛy ka län dɔ̱ŋ. Kä bi yɛn kɛ la ɣöö ci nɛy kɛ län an gua̱a̱r diɛn. Yɛn ɣöö kɔn bä mëëdan kɔn kä dual tëë. Kä dual tëë thi̱n kɛ ɣöö wecdan mëëdan ala ɣöö kuën ala ɣöö kuën. Kä jɔk thɔŋ ni la jak guic kɛ ɣöö ji̱ raan min ca ji̱ kuën. Kɛn tin diaal tin mäni ɛ nyin cieŋ ɛmɔ bikɛ wä thuk i̱di cieŋ ɛmi lɛl bɛc thilɛ gua̱a̱th la ri̱t ti kɛ jɛ kɛ ɣöö ca ji̱ kuën. Kä ca ji̱ kuën kɛ ɣɔ̱k kɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. La ɣɔ̱k kɛn cië muɔɔri i̱ yɔɔ mi ji̱ ram mi ca thip kɛ cäŋ däär ɛ kɛ mɔ bi wä dhal ɔ. La guic in ɣöö nɛnɛ ŋuɔ̱n ɣöö di wä ria̱r ɛn gua̱a̱m ɔ kä ɣöö bi lo̱c jɔk kä mɔ mi kuën ëë dee kɔn dee ca kɔn ŋuaar. Ci kɛn ni naath ci kɛn guic in ɣöö ɛmɛ lanɛ a lät dee kɔn dee wec kä dual tëë. Kɛ ɣöö yɔm mi wi̱c ɛ wä lar ɣän ciën ɛmɛ, ciën ɛ bi la̱t. Ji̱n ba i̱ tuɔ̱c ɛ jɛn ram mɔ, kä thilɛ ram mi wi̱c. Ɛnɔ. Ɛn te mɛ cɛ nɛy kulɛ ben wi̱c ɛmɛ la ɣöö kɔn thilɛ mi ci nɛy yiëë kulɛ ben ɣɔn. Amen. Ɛ jɛn kulɛ te ciaŋ ɛmɛ te mɛ kulɛ a wiee, kä nɛmɛ ciën ɛ dee lɛl in ko̱n ɛmɛ ciɛ. Ciɛ Africa. Kɛ ɣöö guic rɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ, cikɛ luäk mi dee ji̱ luäk. Ciën tämɛ la lar kɛ ɣöö bol i̱ biɛ cɔw mään. Kɛ ɣöö di mëëdan ëë te naath ɛ ciëŋ. Ji̱n ciek pay dap. Ci yɔw gua̱a̱ndan ɛn pay dap. Bi wut bɛ do̱r tok, bɛ luak, bɛ la̱t ɛ bɛ tok. Dɔ̱ŋ ɛ jɛ pay dap. Kä kenɛ tok ni wän gua̱a̱ ëëdan ëë gua̱a̱ puɔ̱ny bi tok. Ɛnɔ, a luak ɛmɔ biɛ la̱t kä pay dap. Kiɛ dɔ̱ŋ mi ruëëni ji̱n bä. Bi wut ɛ tok ɣöö ba luak ba la̱t. Ɛ luak ɛmɔ mɛ ba la̱t ɔ lät kɛ diaal. Ri̱wdiɛn bi kut puɔ̱nydu kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi duut ɛ. Biɛ ŋɛɛr ɛ ji̱n ɛ rueet. Dɔ̱ŋ ɛn buthändan ɛn ba buth ɛ. Bi pi̱w kɛ. Bi kɛ dee. Ɛ gua̱a̱mɔ thil i̱ thok i̱ bi la̱r ɛ ɣöö ɛn i̱ cien tɔ̱tɔ̱ cien kɛ bi luäŋ kɛ. Kɛ mɛ la̱t ɛ kɛ. Ɛ kɔn wi̱c ɛmɛn te ɛ tɔ̱ thol tɔ̱. Ci ben inɛ gua̱a̱p kɛ ri dap. Jɛn ɛ da̱a̱n ɛ dee guic thi̱n. Kä cä rɛm mi lät nɛy kɛ bä ko̱o̱n te mɛ. Ci kɛ gaat i̱ thia̱n bi jiɛɛk bi wä lät bi wä guut jɔw tëë da̱ŋ ɣɔr kiɛ dɔ̱ŋ di lät kɛ bɛ kɛ la ɣɔr. Ɛ gaat in kɔn i̱ ci ba̱ny duel. Ɛ ji̱n bi duel yɛn bɛ bi jiɛc kɔ. Ɛ ji̱n bi bi̱i̱nikiɛn bä lak kɔ. Ɛ ji̱n bi kɛ bä nɔk kɛ mi cam kɔ. Guɛy jɛ bä. Kä rɛm mi lät nɛy kɛ ma. Ɣöö ci ruɛt dee kula te thi̱n mëë dɔ̱ɔ̱n wi̱c ca nɛy lɛ ci ruɛt kɛ jɛ. Kɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn guɛy jɛ. Nya kula. Tɔɔk kul. Bä mi tɔ̱ dil makä. Kä bä gat kua duɔɔr. Ci ji̱n duɔɔri ca reverse. Ciɛ mari tëk cɛ bɛc kä kɔn diɛ. Cɛ bɛc kä kɔn män. Kä cɛ bɛc kä yi yɛn. Kun täämɛ kɔn män cakɛ bo̱th luni la̱th, cakɛ wuni kun lɛ nɛy lät wuni. Ɛ? Ko puɔr bɛl bɛ da la pur wuni ɛ mi ciɛ jiɛ kɔ luäk cɔw duk ɛ ba kak bä pur. La kɔaŋ ɛ lätdi. La nɛy ka ŋäc mɛ da miɛ kɔn guaar ɛ tiɛt. Jɛn kula luäk. Ɛ jɛn kula luäk. Jɛn kula. Jɔk kɔaŋ la. Mɛ ŋa̱n man. Kɛnɛ kuɛɛni kɛ diaal bɛ kɛ cɔl. Bɛ kɛ kɔaŋ ba bä pur kɛ pɛl. Ɛ wec kɛ liw ɛ cäŋ ɛmɔ. Ɛ täämɛ mɛ canɛ ben ɛ gua̱a̱mɛ thilɛ kak mɛ puɔ̱rkɛ kui̱kɛ. Kɛ ɣöö kak America gua̱a̱mɛ ɛ kɔmpɛn. Kä kɔmpɛn ɛ gat kulaŋ. Ɛ yiër raan kɛɛliw. Ciɛ season kɛɛl mi ciɛ puɔ̱r wun ëë da̱r ɛ ciëw. Kɛ ɣöö puɔ̱r ɣöö lan puɔ̱r jɛ kɛ ruël. Kɛ ruël. Ɣän mi na te thi̱n. Yɔ mi ca tɔt. A wä kä jiɔm cɛ thuɔ̱k. Bia nyuur ba. Ɛn a kulɛ tekɛ gaat ti yɛ däk ɛn täämɛ kä America däk kɛ jɛn duŋ wä. Lat cɛ cuat kɛl. Lat cɛ cuat kɛl. Kɛn i̱ cɔl. Kɛ la season ɛ. Kɛn i̱ dee tak i̱ yɛ bɔn ti yɛn i̱ däk ni kɔn diaal. Kɛn i̱ dee tak i̱ yɛ bɔn ti yɛn. Ci di̱t dun na. Mɛ ci lat a cɛ bɛ jɛ te mɛ la wä kɔn man cakɛ jiac kɛ yɛn. Ko thilɛ cieŋ mi la ja nhɔk i̱ bi gat dee bɛ guic dee cɛ gät yɛn. Te mɛ cieŋ ci gua̱n a gan cikɛ rɔ moc kɛ ri̱th ɛn i̱ kiɛn ti guur. Ti ci kɛn a guur bikɛ cuɔ̱ŋ. Cuɔ̱ŋ ëë la cuŋ kɛ gua̱n a gan i̱ bual. Te mɛ ci män cuɔ̱ŋ. Ko guic raan ɛ wee. Thilɛ bɛl i̱ bi lo̱o̱ go̱o̱r gua̱a̱n a. Gua̱a̱ bɛl ca kɔm kɛn. Te mi ku yɛn a guic. Yɛn wuni yɛn i̱ ciaŋ kɛ yɛ jiäk kä America. Ciɛ mari dee ciaŋ jiäk ɛ wee lo̱c gaat ku lo̱o̱ thöl mi cam kɛn ɛn gatdɛŋ. Gatdɛŋ da̱rɛ. Mi ciɛ mi yi man ni nyiin ni kun cikɛ wä lät. Ba ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r ɔ ni da̱a̱ ɣɔr thaani bä däk ri la lät kɛ kɔn ti. Ca ben riɛk ni kiɛn kuɛth. Ɛ? Ɛn tɛn a ɣɔr mi ti jɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. A ɣöö lo̱c gaat ku lɔ thol duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ mi cɛ te mi ci lɔ thuɔ̱k yɔɔ ci mi tɔl lɔ lɛl inɛnɛ. Dee rac jɛn dia̱a̱ puɔ̱t ɔn i̱ ciɛ maarä. Kä ruac ji̱n ruac kɛ kɔn cieŋ kɛ ɣöö ji̱n. Ŋa ku la. Kä lat ɛn. Lat ciɛ mi jiɛ. Ɛ jɛ. Lakin lat in ruac ji̱n ruac kɛ kɔn cieŋ wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö mi ruac na kɔn wuni nɛ a go̱o̱r ɣöö riɛt a ba lɛl. Ɛ jɛ. Bi nɛ lar nɛ mɛ ba lɛl nɛ. Kä ba wäär. Ɛ jɛ. Kä do̱ jiɛn. Tam mi jiɛn mɛn wan mɛn tam mi jiɛn duuni ti ŋuan ci kɛn guath kɛl jɛ gɛ wula wee canɛ wä lɛ canɛ ben thelon canɛ kɛ lath kɛ. Canɛ ben thelon lath in kɛ puɔ̱ny cɛ bɛc ŋäc jiɛ ri̱ŋ mi cɛ bɛc jɛ. Tin la liŋɛ tin dee rɔ lot ci kɛ rɔ lot. Ɛn bɛ ku lu mi ci mi lar nya yie jɛ. Ɛn ci na ben guam ca yie. Guam ca freedom ca jɛ. Ɛ ci di ni freedom ko mɛ dana. Mär wä lanɛ ni la nyuur. Ciek mi cɛ lo̱o̱ thäti kɛ run waŋ bɛ na mi̱th bɛ buut thar jiath ɛn ɣɔ̱ɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ bɛ lo̱o̱ no̱o̱ni pi̱u ciɛ dɔ̱ŋ bɛ la̱ni ti kɔ̱kiɛn i̱ yɔɔp bɛ gui̱ny ni ɣöö bɛ kuän thɛɛŋ bɛ thal. Ca tiɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ kɔr thaani ti ŋuan. La bumɛ ɛlɔ̱ŋ bɛ te cɛ te cäŋ kɛ gaat kɛ tiɛɛk. Ɛn täämɛ ciek mi lät kɛ run waŋ ciɛ mɛ te nya yiec ɔ lät ëë run waŋ cɛ lɛ ta̱a̱n kɛ gaat kɛ run waŋ. Bi gua̱n nyi̱i̱n bɛ lɔ kuäär kɛ kɛ. Ɛn kɔm mɔ i̱ yɔɔk mi wëë wä ben kɛɛl i̱ ci yɛn ɛ luäk ɛ jɛ ko̱ tha̱a̱ŋdun ɛ dämɛ la nyuurkɛ. Cärɛ mi ɛ jal mi bä gua̱a̱r diɛ. Ɛ kän tämɛ ɛ ti̱ec i̱ ti i̱ cuɔc cuɔc ti di̱i̱t i̱ ku gaatkɛ lɛ riöp ti kä America. Moc kɛn a jiath dhɔc ko̱ mi ci ben rum kɛ puut ɛ ni thok duëël. Ji̱n man gan kɛ wa̱a̱ri kɛ thäni ci mi̱th kɛ kɛ kä gua̱ndiɛn ɛ thi̱n tëë kä Facebook kiɛ tëë kä nyin kɛ rɛ kɔ̱kiɛn ɛ lɛt ɛ kä kɔmpiuta. Mi wee wä tëë mi laarɛ walɛ lɔcdu la guur ni wä kuany ni rɔɔdu ŋuɔ̱ɔ̱dɛ dee kulɛ tëë ti juaŋ. Ko tu ko ŋa̱c yɛn ni ram nan. Ɛ ciɛ duŋ ram nan, ram mɔnä mi cɛ wiɛɛr la ɛ nan. Ɛn jɛn kula tekɛ riet nan ci bɛ kim ni wä kuany ni. Dhɔr mi ciɛ marɛ. Dhɔr lɛl lɛl wä ram. Ɛn jɛn kula tekɛ riet. Kä tamɛ yɛ kua̱t thiec inɔnɔ. Tamɛ canɛ ku bɛ ŋuɔ̱t ko̱n tamɛ. Kɔn kɔn kui̱ny nɛ ɣöö nyin kɔ diaal. Tamɛ ci nɛy thek gɔ̱a̱ny ŋuɔ̱t ko̱n cin mi ci bi riɛt ɛ ciɛ bi lɛ lar ɣöö nɛnɛ. Ga̱r nɛmɛ, ga̱r nɛmɛ caat bi lɛl nɛ dhɔr nɛmɛ. Ku do̱ jiɛn ɛ wa̱a̱ ruac ɛ ŋuɔ̱t cɛ lɛl. Tamɛ jiɛn mɔ yɔw mi ci yɛn nɛy ku ba i̱ ku lɛl kɛ la̱t diaal thi̱n ɛ wa̱t nɛmɔ. Jɛn tam ji̱n mi loc ko̱ ŋäcnɛ gua̱a̱dan ɛ bä kɔn thi̱n ŋäcnɛ ɣöö gat kɛ kui̱ yiëë luɔpä. Ŋot ɣöö jɛn tam mi yɔm mi kur ɣöö du pa̱a̱r. Kɛ gat guur mi a kui̱ yiëë mi ci mëë lɛ nɛy kua wuɔ̱ɔ̱n tämɛ. Ŋot ɣöö jɛn tam bikɛ kui̱ jek gat kɛ biɛ kui̱ jek nyuuri cɛn kɛ radio dee mi tɔɔt ni kudɛ ni. Ŋot ɣöö jɛn mi cɛ buɔ̱n ɛ dual bä cɛ bi lɛ wi̱i̱ yiëë pi̱w bakä ni gua̱a̱ mi kɛ pua̱a̱k. Man mɛ ca. Tam mi ku cuɔ̱ŋ, ku cuɔ̱ŋ tam. Tam mi yɛn. Yɔm mi ciaŋ cɛ ku lɛl nɔ yɔm mi ci nɛ ku lɛ guic ku ci nɛ go̱ri mi ji̱n duɔ̱ɔ̱c ji̱n cieku. Ba i̱ wä ga̱k kua̱a̱c na. Ku do̱ jɛ. Kä ka̱n ni kɔn ga̱k thi̱n bä. Ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ yɔm kɔn yɔm mi ci nɛ ku lɛ guic mi ci na mi la na ku la. Kɔn mi lɛ nɛ rɔ da ku la gua̱a̱th. Tämɛ mi lɛ nɛ rɔ gua̱a̱th bi raan ku lɛ jiɛɛn mi raan wä thɔŋ mi nɛ wä kui̱ mi lɛ nɛ wä ti kä ba wä piɛl. Kä kɔn wä mi. Ta̱a̱ kuɔ la duera. Bi nɛy ku lar, bi yɛn lar i̱ ci nɛy thɔɔl ilat kiɛ bi yɛn, kiɛ bi nɛy lar i̱ ci yɛn ɛ jok. Di ku thiec yɛ bɔ ku ci gat kuɔth ɛ lat cɛŋɛ dan ku dɔɔ ci riw dan ɛ nɛn interview i̱ lun ɛ ca interview i̱ cɛ cɛŋɛ dan. Cɛ riet ɛn ɣöö nɛn ɛ mɔ pay ciek dap. Kɛn ta̱a̱ lun ɛ te kɔn wi̱c mɛ, wi̱c ŋuan mɛ. Lun ɛ ji̱ ram lun ɛ nɛn ɛ la gua̱n gatdä. Yɛn ɛ man gatdä lun ɛ nɛn ɛ guic nɛ ɛ nɛn ɛ nyuak kɔn kɛ ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n gua̱n gatdä. Mi ci na tɔ̱ɔ̱c lun ɛ nɛn ɛ ka̱n gua̱n ɛ wä la la bä ji̱n jiɛɛr rɔɔd ɛ wä. Lun ɛ wi̱i̱ ca gatdä wi̱i̱ kɛ, wi̱i̱ cak gatdä wi̱i̱ kɛ duec kiɛ wi̱i̱ moc kɛ cak mi tëëk kɛ cak kɛ lun wen ɛnɛ te ni kɛn kɛ fridge bikɛ lath kä bi̱th ɛ ko̱r biɛ kulɛ bän ka̱m kɛ. So nɔmɔ bä ŋot ɛ guic yɛn ɛ ken ɛ la̱t ɛ lun wen ɛnɛ la̱t yɛn ɛ ku la wen ɛnɛ gat lun wen mi cɛ cak cɛ kɛ go̱r kɛ wäär lun wen man bi jiɛɛn ɔ lun wen ɛnɛ mi tëëk kɛ cak kɛ lun wen ca tɔ̱ mɛn an lun wen ɛnɛ bɛ ko̱r ni kiɛ ɛn man gat ɛ bä lun wen ɛnɛ guɔ̱m ɔ ci gat bi lueth ɛ ti ni̱n bɛ rɔɔdɛ jiɛc lun wen ɛnɛ bɛ gat dee lueth ni. Dämɛ diw yɛn ɛ bä ken ɛ kɛ lueth kä gat. Riet ɛmɔ gat ɛn kärɛ mi jɛn ni cɔk cɛ kulɛ no̱o̱ŋ ni an nhial ma dan ɛ wun ɛn ɛ wun ɛ daa wec ni dan ɛ tana dee wec ci dee jiɛn. Tar gua̱a̱lɛ bi bän thok duël ciek bɛ bän tɛ kɛ mi lɛy. Kaa Amɛrika mɛ ci kɔn mi jɛn ɛ la wun ɛn ɛ canɛ bä lɛt kɛ. Mi cɛ ciek kɛ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ dual kiɛ dɔŋ kɔ kä ba yɛ bä lät. Kä wi̱i̱ gat i̱ di rɔ di wi̱i̱ jiɛc. Bi gat ɛ bi ɔ moc kɛ ca. Mi la puɔ̱c kɛ na dee wi̱ny mɛ dan ciɛ wä nɛ ca ya dee lɛ. Mi ɛ gat i̱ tëë kɔn tëë kä thok dan kä kɛ dee kɛ gat daa wi̱c. Ala ɣöö nɛ ɣöö dee wec ca lɛl, ala ɣöö a gua̱a̱ kuäthä. Mi la wee ca wun nɛn a la wee lɛl ka tɔ. Tëë wee wut ɛmɔ ci ciek dee yɛ buɔth. Mi bi dhil gat wi̱i̱ ka Amɛrika gua̱a̱th mɛ bi wut rɔɔd dee ji̱. Bɛ gat bɛ dhil ɔmɔ bi cak nɔmɔ. Kɛ rɛy dit kä mi lɛl kɔn diɛ. Kä cɛ rɛ mɔ mi ciek a la wee cɛ jiɛn a cɛ wä lɛl. Lɛ yɛn gal, lɛ yɛn gal luaar duec cak. Lɛ yɛn ka duec cak. Kä cɛ rɛ mɔ la wee nɛ mi pay ciek dap wee bi wä kitchen bi ciek du bi rɔ thal ma di. Ya lul pay dap ro̱o̱ lan mëëdan pay dap ca ja kuɔt kɛ duŋ. Pay kuɔt dap kɛ la tëë pay dap. Ca tëë pay duŋ. Mi ci dap kuɔndu. A ba gal lɔ kɔn ŋuaŋ raar. Jɛ. Ni ni da wɛl jiɛ. Muɔr kɛ ji̱. Ya ni wɛl jiɛ. Thal ji̱ ma dit. Kuan in cam ni ni a wee bi rɔ wä thul kuan kɛ ruaadu lat ji̱. Aŋa ro̱o̱ lan. Ciɛ muɔɔri tekɛ thi̱n ji̱n nyal bi raan ben ciɛ muɔɔri. Kä ciɛ tuut bä tekɛ kɛ nɛɛkiɛn. Pay da Amɛrika mɛ thil muɔɔr kä company di. Mɛ dee pɛn kɛ lɔcdun mi pa̱a̱di. Ni jɛn ku ca kuariɛt kɛ duŋ pay da. Rin rin thi̱n. Ci ku lar i̱ gɔaa i̱ ji̱n i̱ gɔaa i̱ la ka dua̱c kɛ cak. A gat mi da̱a̱ bi jiɛɛŋ wä lɛ run ba i̱ jiök mi wä di i̱ bä lät run ba i̱ fire. Kɛ thiek wi̱i̱. Kɛ thiek wi̱i̱ kä ro̱o̱ tiɛn. I̱ ba kua̱ thiek wi̱i̱ kɛ mɔ cɛ nan. Ni ruun ɛ bakɔ. A kua̱ dap. Ɛŋa dee lɔ dua̱c cakɔ. Ɛn ciɛ puɔl i̱ dhɛ ji̱n. Kɛ cä yiëë kɔn cakɔ wä la̱t. A tɛk wä ben ruun ɛ diɛw ɛ bi wä yiëë man nyin i̱ ji̱n i̱ lät ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛ lɔaacdu ciɛ tɛ lɔaacdä. Ɛ jiɛn wä bi dhil ciëny ɛ gat kɛ diaper. Kä bi dhil puɔk kä bɛ bi jɛ la please. Ɛ kä mi ti thi̱n. Mi ta̱a̱ thi̱n dee rial kä ko̱ŋ a jiɛ ta̱a̱ nyuurä. Ɛ kual kɔ wan kɔ an cien complain. Ɛ jiɛn kual du yɔp i̱ ciu kiu ka ɛ rial la wä i̱ ji̱n i̱ tëëk mi wi̱i̱ la̱t. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn yɛn thok da̱a̱n a tɔ̱ni cikɛ ŋɔaani. Kɔn ta̱mɛ ciɛ kɔn kɛ ciɛ ɛn kɔn kɛ luɔt dɛŋ ta̱mɛ ci nɛ kuɔn ci nɛ kɛ ga̱a̱r. Mani cɔw kun bä. Mani ta̱mɛ gua̱a̱c jɛ. Ko mëëdan mi kɛ yɛn nyi̱t da̱a̱ wä ciɛ kɔn. Ko do̱n nɛnɛ jɛn. Ci rak diɛw jɛ mi ji̱n kua̱r la̱r mi kɛ kɔn ji̱ dhuaar. Rɔ do̱n jɛn mi kɛ ta̱a̱r gui̱n wär mëëdan. Mi ɣän jianɛ ci gat cɛ rɔ lɛl ŋa̱t dee wa gat wa kilin di puɔc di wa. Kɔn nɔmɔ ciɛ jɛ gat dam mɛ wanɛ mɛ. Kɔn kun nɛ complain ko mi di ciek thin. Bi ŋa̱c ɣöö lat mɔ di ciek lat mi ciek jiɛn. Ci gat cɛ ɣöö nɛnɛ mi kuc gat wee yiëër. Cäŋ ciɛ gat duɔ̱ɔ̱k gat raadɛ diɛn. Di yiëë juuc thuk yiëër di yiëë jiök buɔ̱ɔ̱m wa. Tɔrɔ bɛ tin di yiëë nɛ. Inɔ kɔn mëëdan mëë tɔ kɔn dee wee. Ciek thilɛ nyiman mi ca kɛ dap kɛɛl. Kä thilɛ wut thilɛ nyiman mi ca kɛ dap kɛɛl. Ciek la tëë ni nyama lendɛ. Ciɛ dɔ̱ŋ bi wut bä tɛn kɛ nyama lendɛ ciɛ nyiman. La ja nööŋ dap in nhiam. La ciɛ ni ba i̱ jak wi̱i̱ dap ciɛ muɔɔri. Duŋ ŋa̱c kɛ jɛ dap i̱ ni. I̱ ci go̱o̱c ciɛ muɔɔri. La ɣöö la ti̱i̱ kɛ nɛy ti kɔn ba ji̱ rɛl kɔn. Yɔ, ba kɛ thɛm ɣän ni̱n kɔn ɛn ca go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dee gat dee wä raar kɛ pun cin man gat dee ci puk dee wä raar ɛ go̱r ɛ lɛ raar. Ba lar i̱ tëëkɛ cäŋ mi ba rialikä mi ba gat kɔn ni ŋuaŋ raar kɛ jɛ ba gat wä ja̱a̱n. Gat mi ca kulɛ wä ja̱a̱l ɛ ca ŋuaŋ raar ɛ ca ji̱ naŋ kui̱ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Kä ba ji̱ nyɔk ɛ naŋ kui̱ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ i̱ ruun kuɔɔl ɛ wä bak dɔ̱ŋ di wal wal kulɛ. Kulɛ gat. Ɛ gua̱a̱mɔ ci wal wal ciɛ dee mi thal mi ka̱n gat dee tɔɔt ɛ pay i̱ da̱a̱ bä ka̱n kɔn ŋuan da̱a̱. Ɛnɔ. Ɛ tɛmɛ ku kɔn ɛ ku jɔa America mɛ ciek ku yɛn ɛ ti duëël. Yɛn ɛ jɛn i̱ yɛn da̱a̱ rɛw thilɛ yɛ muɔɔr run mi ti duëël. Thilɛ man dɔ̱ŋ gat kä. La kuny ni mi luɔ̱ny kɛ ji̱ duëël wal. Ko̱n ti la yɛn kɛ ben a lɛ ti cieŋ. Kɛ ti la yɛn ka wä pay. Ku tip. Ɛ mi lapɛ ben a riɛk la thany ni raan ni kɛ tetdɛ kä dɔktoor. Ba ji̱ jiök ɛ dɔktoor ɣöö ɛn tɛmɛ raan jɛn ɛ ba luɔ̱ny. Ti yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ mi ca luɔ̱ny ɛ jɛn a wä tɔ̱tɔ̱ɔ̱cɛ. Jɛn ɛn ɛmɛ a cɛ lät a ci käp kɛ mi tekɛ wec ɛmɛ ba wec ni ti kɔn in ci bi la̱t ba kɛ la̱t. Pay dam mi luɔ̱ny kɛ jɛ duel wal ɛn ni la ja wak kɛ ni kɛ ŋa̱t i̱ wi̱i̱ ciɛɛr ɛn ɛmɛ. Ba pay dam ba nööŋ kɛ jɛ. Ala ɣöö ba ji̱ nööŋ ɛ gua̱a̱k kuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱k kuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ ɛn ɛ gat ciɛ guäär. Bendaan ciɛ ni yɔk gat ni ɛn gat ji̱n mat ti la kɔn ji̱ luel. Ni ɛn dɔktor mi la na guure. Ci ner ku thum thuk thuk mat. Cia thuk thuk. Cia cu. Ci ruan ni ɣöö. Ni ɛn dɔktor mi la kɛn kɔn guur. Kɛn tin kual a pay thany dee kɛn a ga̱a̱c kɛ ɣöö yɔc ci cu ben. Ba inɛn ala wä ni ji̱n duel kɛ ɛn gat wä mi naan gɔn ni duk yun ni ji̱n. An mi tëë muɔny muɔny ti cieŋ ni wen ti ci wä nhiam amäth bikɛ jiäk ala wä cikɛ duel. Ci kɛn a lɔ wɛɛr ikä kɛ cua̱n ji̱n ɛ ti cuŋ ɛmɔ mɛ mɔ bi cän ikä bikɛ bit cɛn ɛ bi thok buk yɛ lɛ ikä. Na mɔ ni ɛn doktor. Mi kuɛ la wi̱i̱ a lar kɛ lär bä. Ɛ kɔn mäni wä ti ti la wä tuɔɔk in na la di yɛn ɛ naŋ ni rɛy kor biɛl mäni kɛ wi̱i̱l ciɛɛri. Cɛ lɛ däna te mɛ la wä la nɛ wi̱i̱ a kɛn. A ram mɔnda nɔ ku yɛn a la pay wä gi jɛ la na wi̱i̱ a support cɛ. Na mɔnda a bumɛn ga di ŋɔak gɔ̱ŋ. La bɛ jaak ɣeer ni duɔl wä. Ti ci mɛ. A kuɔrɛ dee den gɔaa. A wee ŋath ɛmɛ warɛgak ni ti ɛ. Wee jɛ mɛ a wee kap. Jɛn ɛ pa̱a̱n ti ti a ci wä tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ kɛ a ti ni nyuur. Kɛ la wee ŋuak la ka lɛ jɛ. Ti ɛ kɔ. Jɛn kɛ guic jɛ. Lun wee nɛnɛ. Tämɛ cɛ kulɛ cie lun wee nɛnɛ riwdiɛn ti diaal ti lun wee kiɛn tin diaal lun wee dee yi luäk kɛ ci nɛy kɛ lɛ. But kɛ guic jɛ pa̱a̱n gua̱n nyit di. Ɛn nɔmɔ diɛw jɛ kɛ pa̱a̱n nath lät ɛ tɔ. Ciɛ nɛy ti lun ɛ ŋäc raan wun ɛ nɛ ɣän na. Mëëdan la wä kak nän. Thilɛ mi dɔ̱diɛm lun ɛ nɛ diɛm ɛ käp cäŋ lun ɛ ciek lun ɛ bɛ kɛ la̱t kɛ dɔ̱dial. Cäŋ. Min la la̱t ɛ ɣöö bɛ wä nööŋ dɔɔr. Jɛn mɔ. Kän wi̱c ɛmɛ ɛn tämɛ kiɛ kä ri̱w nɛn i̱ diaal te lun wä nɛnɛ ci raan ti ti. Lun wä nɛnɛ cikɛ ben nɛn kɛn ti diaal lun wä la̱t kɛ ti. Ri̱w dun, nɔnɔ ri̱w dun ku kɛn kɔn dɔ̱r di̱r gat dɛŋ. Dun wä yɛn ku complain ɛmɛ lɛ lo̱ŋ ɛ yak ɛ yɛ kuɔt. Kä tämɛ nya kulɔ. Kä tämɛ mi. Ɛn ti ɛ nyɛn lät duëël ɛ ti ti ciɛɛr kɔn ŋä ti. Mi ciɛ ɣöö ti ɛ mi näk lɔcdu rɛc ji̱. Yɛn kɛ da̱a̱ lar tëëk ɛ ciaŋ mi jiääk mi ciaŋ kɛ na. Bi yɛ rɔ naŋ raar kɛ jɛ määth wä na kä Africa. Tëëk ɛ lät ti ca lät ɛ män Mɛrkɛ mɛ ciaŋ kɛ na jiääk. Kɛ ɣöö kɔn ci nɛy thil ku rɛc dee wi̱c kɔn ni. Kɛ ti la yɛn kɛ ŋuan. Kä tëë duŋ Africa gat i̱ yɛ kɔn na. A jɛn na. Yɛ kɔn na duɔ̱ɔ̱r, yɛ kɔn na thuk ku jiääk kä ci tuɔɔk kä Africa. Mi cieŋ ɛ kɔn. Kɔn nyi ti ti. Kɛn ɛ tuɔɔk kɔn ɛ. Ɔn ɛ jɛn. Ɛn te mɛ ku kɔn te kä America ɛn te ni mɛ te cieŋ mi ci wun mɛ na. Kɛ. Kɛn ciaŋdɛ ɣöö ci ciaŋ ku jiɛk ɛ gɔaa. Ɔn lun ɣöö nɛnɛ ji̱ raan mi thil i̱ thok ji̱n wut mëëdan kɛ wut. Jɛn ni lun ɣöö nɛnɛ ti diaal am responsible. Lun ɣöö nɛnɛ dhɔr ɛmɛ lun ɣöö nɛnɛ ba liŋ i̱ jɛn cɛ mi ci gɛt kuɔth lar. Lun ɣöö nɛnɛ ni mɔ lun ɣöö nɛnɛ ba lat lun ɣöö nɛnɛ ba liŋ ni. Ɔn mi ci ku wee kap thok dun nhial ji̱n pal kar kuɔth. Ba iwee ey nɔmɔ ci en luɔt. Ŋath ŋath. Dera kulɛ ti. Liŋ nɔ, liŋ nɔ, a ji̱n ŋath ɔ kujiɛ. A thuɔkä. Kuji̱ ŋath di mɛ nani. A thuɔkä, a thuɔkä. Ɛ jɛ nɔmɔ lun ɣöö nɛnɛ bi gat kuɔth bɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ. Cɛ thil thok guɔmɔ gulɛ wee ji̱ muɔc rɔɔdɛ pat ɛ ciek. Ɛn guamɔ ci gat kuɔth cɛ wä luɔk guam. Cɛ wä gua̱a̱ndan. Cɛ wä gua̱a̱ndan. Lun wä nɛnɛ mi cɛ pɛth ni da̱a̱r. Ŋäc yɛn ɛ la muɔc ni yɛ cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ɛ muc a na muc a män duɔ̱ɔ̱r kɔn cieŋ mi yi ba ilɛn la. Ɛn guamɔ lun wä nɛnɛ ɛn gat kuɔth kɛ bom mi lun wä nɛnɛ ŋäcɛ. Bɛ rɔ wä jiäk ni luɔk. Kiɛ bɛ rɔ jiäk gua̱a̱ndan la la. Gua̱a̱mɔ cɛ juɔ̱ŋ da̱rɛ yɔ tim. Gua̱a̱mɔ diɛ wä jɛ bɛ guic wä nɛnɛ cɛ lɛ ŋut kɛ tim. Ku mi cɛ thieth thok. Mi cɛ thieth thok lun wä nɛnɛ dee lar dhɔrɛ ɣän nɛnɛ di nɛmɛ di lɛl nɛnɛ kɛ ŋäc jɛ. Lakin kiɛ la gua̱n a lɛl mëëdan. Mani ti yɛn yɔ bä ta̱a̱ thiec yɔ. A loc a bä thiec kɛ nyɔk lar duɔ̱ɔ̱r bɛ wä loc. Ɛ ji̱n, ɛ ji̱n. Kɔn ma ci nɛ yɔ ku ciaŋ jɛ kɛ laŋ. Tämɛ cä ram mi tëëk ɛ nyɔk a dee mi cia mi liŋ cɛ ŋuŋ wunä. Kä wuni Nuɔrä. Kä Amërika. Mɛ kuɔ cia la kɛ wä kɔn min ci nɛ ku jiäk ɛ lɔk bia nɛ ba̱ny piny bia wä kä nyit di. Kɛn dɛ piny. Kä ɛn tämɛ piny ci duɔ̱ɔ̱t wuɔk thi̱n. Kä ŋuɔ̱ni. Kɛ wä cia nɛ lo̱k. Kɛ wä ca rɔɔdɛ. Ɔ kɛ wä Ɔ kɛ wä kɛ nɛ di nak män tɔŋ mi. Di nak ɛ wuni. Nɛ män di nak wuni. Ɔ män di nak wuni. A jɛn mɔ dɔ̱ŋ dee ni kɛ guɛc. Ani cɛ dɔ̱ŋ cɛ dee tun ni jɛ, lakin a dun wan ni mɛ kuay la mi nɛ tiek. Gat kuɔth. Cun nya ku la ŋu cuɔ̱ŋ mëë dan nɔ. Tamɛ. Cun ya yi la mi dɔ̱ŋ. Wut ca wut a mi mu wä jɛ mu la. Kä Amërika. Kä nɛ wan ni mɛ. Ɔ kä yɛn ɛ. Ku cuɔ̱ŋ ni da kä la defend. Ku cuɔ̱ŋ. Mani cuɔ̱ŋ a mɛrɛ thiec tamɛ dee yɛn ku la ni nɔ nyi di. Ta̱a̱ kä mi la̱a̱k ta̱a̱ mi bi̱i̱ cin wut yɔm mi cäŋ ci wut nyuur inɔ. Gaat nyaŋ wun duɔ̱ɔ̱r tëëdiɛn. Ŋa̱t kuän mi tëëk kä pi̱ri̱c wan ma ŋuc kä ŋuc ci rɔm ŋuc ci rɔm kä muc. Dɔrɔn ti kä personal. Ŋa̱t ɛ jɛ tëëk wi̱ny. Cieŋ gua̱a̱ndan ɛn ci ben lät thi̱n kɔn mëëdan mëë te kɔn wi̱ny mi ci wä ŋɛɛr kɛ bi̱i̱. Cieŋ la tëë nɛy ti kɔ̱ŋ ti la ji̱ kä thi̱n yɔ bi̱i̱ ŋär duɔ̱ɔ̱r ti gan mi tɔ̱ dee riet ja̱ŋ. Ti yɛ ŋa̱ ti cu. Ŋuci ti gul ɛn lɛ ka̱n ti wi̱i̱ ti. Kɔn canɛ thil lɛ ɣöö nyɛ ŋu mi tääŋ gua̱a̱mɛ. Ca kɛn tuany kɔn kärɔɔdan. Kä ɣöö dee yɛn bä ŋot jek yɛn ɛ. Kä bä na ikä kɔmpɛnɛ. Nɔmɔ cɛ lɛ gua̱a̱th ni. Inɛ däm mɔ ko kɔn lɛ ni kɛ daw. Kä yɛn lɛ diɛn kɛ daw. Ɛn gua̱a̱th kɔmɛ kui̱ ɛn na. Mi go̱o̱r kɔn wei, go̱o̱r kɔn wei banɛ wei wä nhiam kä banɛ liŋ diɛ. Gat kɔth ɛmɛ tɔ nɛrɛ la mat ɛmɛ temɛ. Lɔt kɛ lɛt la wä banɛ kut kɛ. Kiɛ kɛl ku yɛn complain. Yɛn a kur yɛn wee bi yɛn. Cɛ kä muk suli yɛn. Kä kul kɔ bä cak pap. Ɛn jɛn pap kɛ. Täämɛ. Täämɛ ciek cɛ jiäk, cɛ piny, cɛ duel, cɛ bak ciöm raar ɛ wan mɔ. Täämɛ yɔ mi ji̱n bi dɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ bi lɛt. Wiee jiäk kɔn ku bɔ. Kɛ du mi tɔl inɔ mi la wi̱i̱ ti thi̱n bɔ lolo nɛ jɛ. Ciɛ dɔ̱ŋ wiee li jiäk cɛ laŋ dee ku cɛ ŋa̱l ti. Bi te yɔr puɔ̱ny wiee li ciök cɛ kɛ dɛm. Dɔ̱ŋ tëë mi yɛ lo̱k ku ji̱ mɛ dɛ. Yɛ dɛ. Kuan wä miap wun wä nɛnɛ dämä. Canɛ muɔŋ määth gɔaa. Lun wä nɛnɛ ci thadan wi̱i̱ wä wɛɛr mɔ. Kä dɔ̱ bɛ naar wä den wä rial kä tini luom lät yɔɔl mɔ. Min lun wä nɛnɛ ɛn tämɛ mi canɛ wä ŋa̱c kɛn ku diaal ti tuɔɔk kɛn. Tini lun wä nɛnɛ bɛl kɛ cianɛ bɛ cia lɛl nɛnɛ. Tini lun wä nɛnɛ ri̱dɛ wä nɛnɛ mi dan lɛ ni a lɛl nɛnɛ kä dɔ̱ dɛ wä nɛnɛ. Tämɛ dɛ kɔn wä nɛnɛ dɛ kɔn dhan lun wä nɛnɛ dɛ kɔn jakä kɔn. Wä kɔn wä nhiam ɛ canɛ kɛ ŋäc rɛy kä mi lun wä nɛnɛ nyuak kɔn ɛ kɛɛl mi bi lɔcdan diaal kɛɛl. Ti kɛ mi lun wä nɛnɛ dee yɛn ɛ convince kɛ jɛ yɛn nyit. Then yɔ kä ji̱ ji̱n gat kɔth ti kɛ mi di nyit di convince kɛ jɛ ɛn wä nɛnɛ. Ɛn tämɛ ɛ gar yɛn ɛ min banɛ rɔ liŋ kɛ jɛ jɛn. Tëëdi. Dämɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ɛ ɣöö ciɛk. Kɛɛl ɛn ɔ kɛɛl ɛn mi guic ɛ ɣöö nɛnɛ nɔmɔ i̱ dee kɔn luäk. Ala ɣöö nɛnɛ ɛ ciekdu ku lät kɛ thiaŋ ku lät kɛ run wa. I̱ yɔm mi ci thaak ɛn wäk kɛ gaat wäk kɛ tɔɔc i̱ thiaŋ a. Kɛ ɣöö nɛmɛ mɛ tɔ̱ kɔn thi̱n banɛ rɔɔdɛ dan luäk kɛ ɣöö ciɛŋ America cɛ bɛc kɔn yɛn ala. Ala ɣöö nɛnɛ duel kuuc tin ca wɛɛr piny ɛ nyiŋ kuucnikɛ kuucnikɛ kuucnikɛ. Bi ku kuan tin tekɛ thi̱n. Ala ɣöö cäŋ ci kɛ la lak kä tin thilɛ mi te piny kä pilɔɔr. Ɛ bi man nyin jɛ ben ji̱ kɛ yɔɔn duel adan ala wä li̱p in rom ala wä pi̱li̱n. Ala wä gua ni jɛ nyin lɔŋ ala ben lät in bi lät ala wä tuur lɔcdu wä dɔ̱ŋ cia cuɔ̱ŋ kɛ than ti ŋuan ken yɛn wä kɛ bi rik. Mɛ ci nɛ nɛy ben ɔ kɔn ɣɔn nyi di la wä ci duel ciɛ ben ji̱ kɛ la cɛ rɔ luɛt in warɛ. Kɛnɛ tha̱a̱ndɛ kɛ wä payde ci rɔ dee ci kɛn kɛ wä jɛ la lɔcda ŋɛɛ. Kɛnɛ ya guic ala wä ci yɛn a car wä yɛ ciɛ puɔ̱nydɛ i̱ bɛc. Lɛ nɛ naŋ ni jɛ kä ni ɣä mëë danɛ la wanɛ nɛ i̱ ciɛ i̱ jaŋ dhɔrɛ. Ala wee tëk ɛmɔ go̱o̱r ɛ wee nɛnɛ bi yɛn a ŋäc ciɛ mɔlɔ nɛ a ŋäc ɛ kɔn mɛn ɛ wee nɛnɛ gua̱n nyiin i̱ ja̱ lät bɛ ben kɛ thaak ɛmɛ ŋu bɛ ben jɔk. Kɔn lua̱k nɛ rɔɔdan. Bia nɛ luäk yɛn gaadi. Kä ben nɛ yɛ luäk. Kɛ ɣöö ni ɛ wi̱i̱dan mi ci gua̱n nyiëëni cɛ wä puur. Ka gaat kua jiök inɛ ni nyiëëŋä ɛ cu guurun ɛmɔ mɔc dee pi̱u. Kuɛ ben bɛ kɛ ben nuɛn cɛ jɛ kɛ yɔɔl a wä kɔc kɛ. Ba muth kɛ pi̱u ba jɔk tɔk dɛ lak ba naŋ ka̱a̱t. I̱ yɔm mi wee ben ɛ cäŋ nyaŋ tin thilɛ kuɛn bɛ ben jɛ kɛ ca ya thaa lɛ ji̱ gua̱a̱lɛ. Mi wee kɛ ben ka̱k in pi̱u in kɔn ɛ bɛ kɛ ma bɛɛŋ ŋa̱c ɛ wä tiɛt piny. Mäni ɛ kɔn bä kä kɔn nyi di̱t. Mi ci nɛ ya lɛl ɛn ɛmɔ ala ɣöö mi ci wut ɛ cɛ wä lät bi te ci ko̱l lä ci ɣa̱t wä ci ɛ pap. A cä gua̱a̱ kɔn nyi di la ɣöö mi ci wut ɛ cɛ wä lät kɛ banɛ rɔ̱dan ti kɔn diaal. Go̱rɛ ɣöö nɛnɛ pi̱w tëë kɔn ɛ la mama ni kɔn ŋa lɛl. Banɛ kɛ lɛl ala ɣöö ko̱l. Ɣöö wut i̱ yɔm mi wee wä ben ɛ bä rɔɔd ɛ yuɔr piny kä rɛy köl mi ca pap ɛ gɔaa ca mala̱a̱c ɛ dee ca rɛy. Bi lɔcdɛ bɛ tɛɛth kä yɛn gaat mi wä nɛy ɛ ben nɛy ki̱t yɛn. Ɛ nɛy li̱i̱ bo̱ŋ ro̱o̱l mi nɛy kɛ ben jek ala wä kɛ kili̱ni. Diɛ la thieth la cɔw da tu kä ka lɔcdɛ. Ɛ cäŋ cɛ bi la rɛrɛ. Cäŋ cɛ bi la rɛrɛ. Laya kula. Cɛ ma rin luɔ. Di bedan kɔn gaat America mɛ. Kä North America. Ciɛ mi bi thuk ɛn gua̱a̱r duɔ̱ŋ ti ɛ kä kɔn. Kɛ ɣöö kɛn waŋ wan kä. Täämɛ lɔcdun ruɔ̱t ɛ ti ŋuan ti go̱o̱r yɛn ɣöö yɛn ɛ ba yɛ tuut cië wuni tëë kɔn tëë ni wi̱c. Kä täämɛ lät in lät mɛn kɛ. Ca rɔ ma̱t yɛ la̱t kɛ ni lät wuni. Kä security ku ɣöö nɛnɛ bi wut bɛ la̱t gɔal bɛ kɛ la̱t ci nɛy ɛ luuth. Mi wä nakä thuɔ̱k. Dee tha̱a̱ŋdun ti lätdɛ kɛ tha̱a̱ŋdun ciɛ lɛ. Tin muɔ̱ny ciɛ kɛn muɔ̱ny ti lat yɛn kɛ to̱ i̱ ja̱a̱r a no̱ŋ pi̱u kä ca ŋu lɛl. Guɛy ɛ tɔ̱ rɔ̱ɔ̱n ni rɛk ni ɛ ro̱o̱ la naŋ ka̱n wä kɛ thokdandun ɣöö mëë la a liɛŋ ɛ kui̱c mi bä. Dee raan kɛ na̱t bä di rɔ moc ɛ pi̱u cɛ dee a riɛk. Kɛ wi̱c kaalun ala yɛn wä thil la yɛn wä lo̱k thil. Mɛr kɛ mɛ ciɛ wi̱c kaal ɛn ɛ. Ɛn i̱ kal kual mat kɛ mɛn. A kal mi kual mat kɛ mɛn ɛ mi ciɛ kac raar. Cɛ wä lät kɛ ɣän täämɛ te ni yɛn kɛ gua̱th muaŋni kɔn män thilɛ nɛy gua̱th muaŋni wä nɛy. Mi tëë kɛl mi ci tuɔɔk ɛ jɛn bi nɛy wä rum thi̱n ci nɛy rɔ mat muaŋni ciënɛ dak ɛ. Kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱tkun ɛ ti yua̱ŋ ɛ nɛy. Cia nɛy win kɛ tɔl ɛ ko̱n i̱ muɔ̱ŋ nɛy ɛ tɔl ko̱n kä kɛn ɛ kulɛ muaŋ kɛ muɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛ ma̱n ɔ. Ka dee. Ɛ? Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m wä yɔm thilɛ gua̱a̱m wä nɛy, thilɛ nɛy dɔmɛ nɛn. Thilɛ yɛ dɔmɛ nɛn ti wä yɛn muɔ̱ŋ. Thilɛ nɛy dɔmɛ nɛn ti wä nɛy muɔ̱ŋ. Ɛ? A täämɛ ɣöö i̱ ba raan nöŋ pi̱u nyuurä. A kɛl bä mi guɛcɛ la ɣöö jiäk yɛn ɛ yɛ riɛk i̱ la raan a ka̱m kɛ pi̱u cuŋ. Ro̱o̱lan mëëdan mi ci na nyuur ciɛ mɛ canɛ nyuurä. Dee raan ben ciɛn tɛmɛ yɛŋ ani ɛn tɛmɛ. Dee raan ben di duɔl lo̱o̱ŋ di rɔ kulɛ pa̱a̱r kɛ gua̱a̱r naan wi̱c naath. Kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r dee lath piny cuŋä kä na ti te ni piny gua̱a̱r nɛy. Ɛn te mɛ yɛn ɛn te i̱ bol bɛ kut wanɛ mɛ. Bi nɛy kut nyuur ba kut loth lath jɛ wi̱i̱dɛ. Ɛ kɛn ɛ nak ɛ lɔcdun kä North America. Ɔ yɛn ɛ te i̱ bol. Te i̱ bol te mɛ ca rialikä kɛ ɣöö bi lath kɛ pek ɛ naan ɛn ɣa̱c di te ji̱. Ɛ? Ci nɛy mual kɔ dee yath piny kä duɔ̱ɔ̱r bärɛ. Ɛ? Nɔmɔ ri̱th ɛn i̱ gɔaa. Nɔmɔ bɛ yɛ. Duŋ te gol nɔmɔ daa ri̱th ɛn i̱ gɔaa. Bɛ ta̱a̱ in bɛ naŋ ciɛ ma̱ri ko̱ nyin kɔn cikɛ ŋuan ɛn tɛmɛ. Kɔn a lɔcdan a ci rut ko̱ mo̱o̱r lɔcdun wä rut. Lɔcda bä rut. Ko̱ te yɛn kɛ ti ŋuan ti duer yɛn. Kä tëëkɛ tëëkɛ ti ŋuan bä ti duer kɛ kui̱c ɛmɛ. Rul an ɛ la tëëkɛ män pua̱t kɛ wut ni ri cin. Cɛ bä ben tuɔɔk ɛ rul ɛmɛ. Wut pua̱t yɛ lätdɛ. Ɛ ɣöö kui̱ yɛn ŋɛl ɛ lɛl i̱ yɛn dee yɛn a ŋuk caar. Mi tëë mi ci luk ri caar ŋuk. Ɛ tëmɛ a rul ɛmɛ ca caar ŋuk. Kä lɛ raan cɛ cäŋ ti la guam gua̱a̱r tɔt mi ben cuɔ̱ŋ jɔɔk ŋäth kɛ gua̱n ŋuk. Ti ɛ pal gat ma duɔ̱ɔ̱r ɛn däk mɔɔr ɛn ja̱a̱ cɛ ŋa̱ lɛl. Ci ɣɔt dee kuk ben dee wek. Ma gat ɛ kun duɔ̱ɔ̱r. Na ku laŋ bok ɛ duɔ̱ɔ̱r ni ma ben ni. Kan ma ni kun ala yɛn ŋa mat kun ma ni rol mi ca ŋa ji̱. Ŋa yɛn ŋa yɛn ŋa ni gal mɔl dak yɛ ben ni. Yɛn ji̱ ni dee kɔn ni dee wä thil mi ran mat kɛn ni ben ni ran lɛl ma tɔr bi jɔ. Yɛn ban a gal cuɔt. Mat ma tɔr bi yɛn ji̱ dar lun wä thil mi ci ran lat. Dee kɔn wä nhiam di. Dee diɛn. Ɛn puɔ̱ny dhɔr run nan thok. Ɛn cam. Ɛn guay jɛ wä nhiam dee wä kɔn na lɛl. Kɔn ɛmɛ ciɛ wecdan, wec nɛn ti luɔt kiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ciɛ wecdan, ca ŋuɔ̱tkɛ, ca kɛ gɔ̱a̱r piny ɛ ji̱ kɛ, ti lät kɛn kɛ kɛ. Jɛn kulɛ gua̱c kɛ ŋuak ɣöö yɛ kɔn bä kɔn wi̱i̱dan kɛ ŋuɔ̱t kɔn. Ku kɔn lɛ bän wee ri̱i̱ŋ kɔn kɛ, rɛy ŋuɔ̱t ni nɛn dɔ kɔn, kɛn ŋuɔ̱t kɔn kɛn ɛ ŋuɔ̱t li̱ŋ li̱ŋ ni la kɛn ɛ riɛk. Kɛn lɛ mi luɔt rɔɔdɛ. Ɣän ɛ mɛn gua̱cä dee kɔn nam. Kɛ wec ɛmɛ yɛn cieŋ kɔn nam. Ɣän ɛ ka̱n ɛ ŋuɔ̱t wec ɛmɛ ba dee. Ŋuɔ̱t wec ɛmɛ cuarɛ kɛ lo̱ŋ. Jɛn ɛn banɛ kɛ lo̱ŋ. Ɛn ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɛ mɔ dee kɔn ɛ lo̱ŋ dee. Gat kɛ kɔn ɛ nɛ cɛ muk kɛ 30 second. Ɛ gɔaa ta̱mɛ yɛn. Wec ɛ canɛ ben thi̱n ɛ. Kɛn ben ni kɔn thi̱n kɔn wä kiɛ kɔn ji̱ Africa. Ta̱mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw wä ji̱ mi ji̱ ŋä mɛn tɛmɛ. Ci jur wec muɔ̱ɔ̱n diaal ci kä nɛn. Jɛn ta̱a̱dɛ mɛn ci kɔn nɛn ɣëë ci an mɛ nham ɛ ɣöö kal ci run ci yɛn lo̱k. Ka̱c cɛ nɛn kɔ̱kiɛn cɛ kɔn bä. Tɔ tɔ jɛn ɣän ni mɛn dee kɔn naŋ nhiam jɛn ɛ. Kɔn ci nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gua̱a̱c canɛ ben thi̱n ɛ dɔl. Thil nyieeny ni manikun kɛnɛ mani kɔn bä tëë lɛ na, tëë lɛ na guur kä bi na wä luäk. Bikɛ thil. Duundɛ yɛn luɔth ɛn ɛ lak ja̱a̱ŋ ɣän yɛ rap ŋäc jɛn. Tɔ tɔ jɛn ɣöö wun mi cɛ ben bä. Bi ciek bä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Kä kɔn bä go̱o̱nɛ ɣöö köl kɔ ba kä pap. Kä do̱ jɛn mi cɔw muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gat di kɔɔr lotdɛ cɔw muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ lɛ wä ciɛ mɛ cɛ ben mi thip ni mɛ tam wal lo̱c jɔk yɔɔ tam bi lo̱c jɔk go̱o̱r ɣöö a köl kä cak kä pap gɔaa. Bä cieŋ bä guiɛ la ɣöö jɛn. An duun mi tɔ̱ ɣöö rɔ bä ji̱ raan köl kɛ pap. Ɛ jɛn rɔ. Cuŋ nɛ bi, cuŋ nɛ ba nyɔŋ ma da. Ɛ wä gua̱th ti nɛy ti ni cɛ rɛ ka muliɛr. Cɛ rɛ ka muliɛr kɛ mi yɛ wä nɛnɛ cɛ lɛ. Mi kiɛ mi ku kɔn lɛ cieŋ wan mɛ tamɛ gɔɔy wut. Ci kɛ nɛ wut kä kɔn nɛ a guiy wut ti luɔn. Tamɛ yɔ kɔn mi wan ɛ wä luɔn kɔn bä bi nɛ yɛ luɔn yut. Ɛ jɛn ɔ lun ɔ gɛt gɛt kuɔth lun ɔ yɛn yidi nya lul nya yiec nya cɛ wiee nya kula. Lun ɔ nɛnɛ cɛ kɔn dial la te lɔc. Lun ɔ ban banɛ kɛ rep kɛ ni̱n te wä kɔ ben. Ciötdä cua la̱k kɛ luaat diaŋ cɛn ɔ min ŋäc yɛn ni wen. Nɛmɛ ɛ Nuer Media Center. Lun ɔ ci lɔc a tɛth wi̱i̱. Thank you.